«Гренада» лагерын помасис школьникъяслы Кубок Главы Республики Коми интеллектуальнӧй ворсӧмъяслӧн фестиваль. Сыктывдін районӧ воисны 25 команда, 120 участникысь унджык. Том улов вермасис вежон чӧж, кодлы вичмис виччысяна сюзь, висьталас Алёна Терентьева. Если мы расстроимся, это скажется на нашей игре. И помним, что в литературе мы слушаем Марину, в истории Данила, Настя отвечает за химию, Женя за рыбалку. Кывкутана ворсӧм водзын юклӧ рольяс да сетӧ сӧветъяс «Подсолнухи» командалӧн капитан. Ставныс ӧти классысь, вуктылсаяс. Интеллектуальнӧй ворсӧмъясӧн школаса чемпионатын век босьтӧны медводдза местаяс. Дугдывтӧг тренируйтчӧны, век кыпыд ловруӧн. Каждый день проводились игры, и по результатам этих игр подводился итог. Быд лун ворсім, вӧчим кывкӧртӧдъяс. Миян команда босьтліс вылыс местаяс, кыкысь первой места, ӧтчыд мӧд места, талун бара мӧдъяс. А тайӧ конкурентъяс, «Дело в шляпе», вынйӧра командаяс пиысь, Печораысь. Ворслісны карса, республикаса да весиг Россияса чемпионатъясын. Мы выезжаем на всероссийские чемпионаты. Мы в прошлом году ездили на чемпионат России. Колян во ветлім Россияса чемпионат вылӧ, приз эг босьтӧй, но босьтім опыт. 25 котыр, 120 участник ордйысисны брейн-рингын, эрудит-квартетын, медиатурнирын да интеллектуальнӧй ворсӧмъяс кузя республикаса школьнӧй чемпионатлӧн финалын. Шӧр приз, вежӧрлысь да тӧдӧмлунлысь пас, босьтіс Вуктылысь «Подсолнухи» котыр. Главное, что мы конкурентоспособны, потому что у нас до последнего момента шла борьба за первое место. Тыш муніс бӧръя здукӧдз. Нимкодь, мый миян челядь ветласны Россияса школьнӧй чемпионат вылӧ. Чайта, бура петкӧдласны республиканымӧс. Интеллектуальнӧй ворсӧмъяслӧн Россияса чемпионат вылӧ ветлас Комиысь ӧти команда. Мӧд во дорвыв республикаӧс петкӧдлас Печораса «Дело в шляпе» котыр. Сегодняшний фестиваль — это был первый шаг нашей республики в рамках поддержки этого движения. Талунъя фестивальӧн республика отсаліс тайӧ движениелы. Тані 14–18 арӧса ныв-зонъяс локтісны республика пасьталаысь, тренируйтчисны, петкӧдлісны вежӧрлунсӧ. Кӧсйӧны нуӧдны татшӧм чемпионатъяс и верстьӧяслы. Сентябрын мунас уджалысь том йӧз костын интеллектуальнӧй ворсӧмъяслӧн фестиваль. Алёна Терентьева, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.